Tawjja n uḍar. Ar itturar Yidir d Masin tawjja n uḍar ɣ ubaraz n tinml. Ar gisn ismuqqul Amin. Imikk iɣra-as Yidir. Yidir: Amin, ack-d ad did-nɣ turart tawjja n uḍar. Amin: Tanmmirt, mac nkki ur tt-ḥmilɣ acku ar tessrmuy. Yidir: Tawjja n uḍar ar takka tadusi, ur ad tessrmuy. Amin: Nkki, tazzla ad igan tunnunt lli ḥmlɣ kigan. Tawjja nttat ar gis ttyagasn imirarn. Masin: Nkki d Yidir ur jjun nttyagas ɣ twjja acku ur a ntturar amr d imirarn cwanin. Ack-d, arm-tt afad ad tssnt mkad tfulki.